В Анадыре 12 часов дня. Пасмурно. Идёт снег. 4 мая 2021 года. Несмотренной детворы на детской площадке. Всего двое ребят да собака.